Nau welkam long Olsem Wanem program. Papua New Guinea i save bungim planti taim nogut olsem maunten paia, traipela solwara, taim wara i tait na planti moa birua. Long planti yia i go pinis, yumi bin bungim planti taim nogut, olsem na em i nambawan long save long ol dispela kain birua na ol rot we yumi inap long bihainim long abrusim ol kain birua. Dispela piksa ol i kolim Hazards in Papua New Guinea o taim nogut o birua insait long PNG, i kam long ofis bilong International Migration Development Fund o IOM Development Fund. Papua Niugini, em i naispela ples wantaim gutpela maunten, planti diwai, klinpela wara i ron, na ol i stap namel long solwara i pulap long kain kain pis. Na tu, em i ples we ol kain kain samting i save kamap, we ol naispela hap mipela i toktok long en, bai i tanim bek na bagarapim laip bilong wan wan, haus, gaden na sindaun bilong yumi. Dispela piksa bai i soim yu long redim yu yet, haus lain na haus bilong yu, long ol kain kain bagarap i save kamap planti long Papua Niugini. Yu bai lainim we gutpela ples i stap long wokim haus bilong yu, na wokim ol bilding long sotim sans we taim nogut bai i bungim yu. Taim yu wokim haus bilong yu, yu mas luksave long samting nogut i stap long ples bilong yu. No ken wokim haus long hap bilong ples we dispela samting i stap, tasol sapos nogat narapela ples, tingim na wokim long hap we bai i sotim bagarap. Yu inap long senisim gut haus bilong yu, long lukautim gut haus lain bilong yu. Nau bai yumi lukluk long ol sampela samting nogut i save kamap planti long Papua Niugini, na toktok long kamapim gutpela sindaun taim ol dispela samting nogut i kamap. Bikpela ren na strongpela win. Bikpela ren, em i taim klaut i bung antap long solwara, na strongpela win i karim ren na i pundaun long kain kain hap. Bikpela ren i save pundaun long PNG wanpela taim long yia namel long mun Oktoba na mun Mei. Strongpela win wantaim bikpela ren i ken kirapim hevi taim ol i karim luslus samting nabaut na tromoi i go na bagarapim ol haus na gaden. Long stretim sindaun long taim bikpela ren i kam, yumi mas tingting gut na was, nogut strongpela win na bikpela ren i wokim wara i tait. Klinim na pasim ol luslus samting i stap nabaut long haus bilong yu, nogut win i karim i go. Taitim palang bilong wan wan haus wantaim strongpela rop. Pasim palang wantaim sapot i go i kam long strongim haus. Katim diwai i stap klostu long windua na paua lain. Klirim ol baret i stap klostu long haus. Nogut taim baret i pas, wara bai i tait long hap. Stretim na fiksim haus bilong yu olgeta taim. Em bai i strongim haus taim bikpela ren i kam. Painim rum we em i seif insait long haus na stap long hap taim bikpela ren i kam. Sapos wara tait, yu mas save long rot i bai kisim yu go antap long ples hait. Stretim marasin bek bilong ol haus lain, wantaim redio na bateri, wara kontena, kaikai i stap long tin wantaim opena, narapela klos, stiki tep long pasim windo, na plastik bek. Wara tait. Planti ren long ol traipela maunten i save mekim wara i ron kwiktaim insait long Papua Niugini. Dispela i save kirapim wara tait. Taim wara i ron i kam daun long maunten i go long solwara, wara ken karim kain kain graun na diwai na ol narapela samting we bagarap i save kamap. Wara tait i ken karamapim ol graun na ples i stap klostu long wara i save ron. Sapos inap, no ken wokim haus na planim gaden long ples we wara i save tait. Wokim haus antap long maunten longwe long hap we wara i save tait na karamapim ples, na wokim haus antap long pos long sotim bagarap. Bipo long wokim haus, painim pastaim ples we wara i bin tait bipo, na painim ples antap long wokim haus, longwe liklik long wara i save tait. Taim yu tingting long wokim haus, pasim haus wantaim sapot i go kam insait wantaim palang long haus. Ol sapot bai helpim haus kamap strongpela inap long abrusim bagarap long wara tait na sotim sans long haus i pundaun o haus i bagarap. Sapos yu stap klostu long wara i ron, planim planti diwai long sait. Em bai pasim rot taim wara i tait na sloim liklik. Wara tait bai i kam yet, tasol sapos em i kam slo, em bai wokim liklik bagarap tasol, na haus i bai gat sans long sanap yet. Ol narapela samting yu ken wokim long sotim sans long wara tait. No ken katim nating nating diwai long maunten. Wara bai i ron kwiktaim i kam daun. Rausim ol lip na ol narapela samting i save pasim baret na ol liklik baret wara, we wara tait i ken kamap. Bildim pit toilet antap liklik long maunten. Nogut tait wara i pulapim insait long baret bilong toilet na pekpek i kam. Luksave long hap we bai yu i go taim yu bungim taim nogut. Putim was long mak bilong wara i kam antap. Putim ol poisin marasin antap long kabot. Nogut em i kapsait long wara tait na poisinim wara. No gat ren. Taim no gat ren, ples bai no gat wara. Taim wara i sot, em bai hat long wokim gaden na wara bai deti. Dispela ken poisinim wara na bagarapim bel bilong ol manmeri, bagarapim ples na sindaun bilong ol tu. Sapos planti taim ren i no gat long ples bilong yu, i gutpela long bungim wara na no ken westim nating nating. Planim ol gaden kaikai i ken kamap wantaim liklik wara tasol. Taim em i ren, bungim wara pundaun long ruf i kam insait long renwara tank. Em i gutpela we long bungim gutpela wara long dringim bihain. Taitim olgeta paip na tep na no ken westim wara nating taim ples i no gat ren. Sapos yu laik wokim gaden taim no gat ren, wokim olsem keyhole gardens. Dispela kain gaden i save yusim deti wara long wetim gaden. Narapela we, em long planim gaden wantaim okra, sorghum na milet. Em i bikpela samting long lukautim klin wara na no ken larim moskito kamap long wara. Graun bruk. Graun i bruk em taim ol ston na graun i suruk i kam tamblo long maunten. Guria, planti ren, na lus graun long tamblo long maunten, na no gat planti diwai long holim graun, i save mekim graun i bruk. Ol haus i stap klostu long maunten sait i gat bikpela sans long pundaun taim graun i bruk. Na tu, ol haus i stap tamblo long as bilong maunten i ken pundaun taim graun i bruk na ron kam tamblo. Sapos ol samting i ron kam wantaim graun, ol i ken kruketim haus na karamapim na pundaunim. Taim yu laik wokim haus long hap we graun i save bruk, surukim haus i go insait 100 mitas long maunten sait na tamblo long as bilong maunten. Taim yu wokim olsem, em bai givim spes, sapos graun i guria na bruk. Ol haus na hauslain bai i stap seif. Sapos yu tingim olsem graun i bai bruk bihain long traipela ren, kisim was long kain kain nois, lukluk long diwai i stap stret o slip kranki, o senis bilong kala bilong wara, na redim olgeta hauslain long muv i go long ples hait. Olgeta hauslain i mas save wanem samting long wokim taim graun bruk i kamap. Sapos em i taim long muv, tingim olsem taim em i sot, na no ken tingim yu yet, na no ken tingim ol samting i stap long haus. No ken i go insait long ol haus i bagarap. Yu ken stopim graun long bruk taim yu wokim gaden arere long maunten. Planim ol nupela diwai gen long hap we ol i bin katim, o ol i dai pinis, na no ken pundaunim diwai. Yu ken katim han bilong diwai na rausim sting diwai, tasol no ken katim diwai olgeta na rausim skin bilong en. Volkeno pairap. Volkeno em i hul insait long maunten we lava i kam ausait. I gat planti pes bilong volkeno na sais wantaim. Ol i no wanpela sais mipela i luksave long en. Na tu, pairap bilong ol i no bikpela olgeta taim. Ol volkeno i save mekim planti bagarap taim lava i kapsait na simuk wantaim das bilong volkeno i kamaut strong. Taim volkeno i pairap, yu mas bihainim toktok bilong lusim ples. Sampela taim i no nid long lusim ples, tasol yu mas bihainim we long stap seif. No ken go tamblo long hap we volkeno i kam. Sapos volkeno i pairap na yu stap yet long haus, pasim windo na dua na kisim olgeta animal i go insait long haus win. Sapos yu stak ausait, painim we long go insait. Sapos yu stap namel long ston i pundaun, pasim lek na han, na karamapim het bilong yu. Sapos yu stap klostu long wara, kisim was long tais i ron na suruk i go taim yu harim olsem tais i ron i kam. Taim yu stap ausait, pasim maus na nus wantaim laplap, na no ken pulim win bilong volkeno, nogut em bai bagarapim win paip bilong yu. Karamapim skin bilong yu, nogut yu bai sikirapim planti sapos volkeno das i pas long skin. Das bilong volkeno em i hevi tru na i ken pundaunim haus, olsem na rausim das long ruf. No ken draivim kar taim das bilong volkeno i pundaun. Taim yu draiv, yu bai kirapim das na bagarapim kar. Taim volkeno i pairap, sunami, wara tait, guria, tais i ron, na ston i pundaun i ken kamap. Nois bilong volkeno pairap i ken liklik o i ken kamap bikpela. Taim pairap em i bikpela, yu ken harim longwe tru, na i ken bagarapim yau bilong yu. Sunami em taim planti bikpela solwara bruk i kam i go insait na abrusim mak. Ol i no traipela solwara bruk nating tasol. Guria, volkeno pairap, graun bruk, bikpela pairap na traipela ston bilong skai i save wokim solwara bruk planti na kam antap. Sunami i save kamap long ples i stap klostu long nambis, tasol em i ken karamapim ol ples i stap longwe tu. Sunami ken kirap kwiktaim wantaim no gat luksave. Olsem na wokim haus long maunten o surukim haus i go insait 300 to 500 mitas, abrusim nambis na i go. Luksave long rot bilong ranawe na lainim na tingim gut. Planim diwai long nambis long stopim solwara i karim ol kain kain samting kam long haus. Planim mak we sunami i bin kam bipo. Putim dispela mak bilong tingim na bilong taim bihain. Taim sunami i kam, stopim olgeta samting yu wokim i stap, na kisim rot i go insait long ples, na painim maunten long go antap. No ken wetim solwara bruk na long kisim tok save. Stap insait long ples i go inap taim ol saveman i tokim yu long go bek. Solwara kirap. Solwara i save kirap taim ol bikpela ais long kol ples i melt insait long solwara na wokim wara i kam antap. Taim solwara i kirap na abrusim mak, ol lain stap long nambis bai i muv na painim narapela hap long wokim haus. Taim wara kam antap, em bai i bagarapim haus na gaden. Korol tu bai i lus na wokim pis i go painim narapela hap long stap. Sapos yu stap klostu long nambis, surukim ol haus i go insait liklik na painim gutpela hap long wokim haus. Planim mangrov na wokim ston banis long nambis long sloim solwara i kam antap. Long abrusim bikpela wok long stretim haus arere long nambis, rausim ol tasol na suruk i go insait long ples longwe long solwara. Guria. Guria em taim graun tamblo wok long muv i go kam na wokim seksek. Planti guria i save kamap taim graun tamblo bung na pus i go kam. Namba wan bagarap i save kamap taim guria i pundaunim haus antap long ol manmeri. Sapos graun i guria long longpela taim, planti bagarap bai i kamap. Taim yu bildim haus bilong yu, pasim ol plang wantaim sapot, olsem mipela i toktok long bipo. Dispela ol sapot bai i strongim haus bilong yu. Guria i ken wokim graun i bruk na sunami kamap. Na tu, ol i ken brukim ol wara i stap long banis na wokim wara tait. Toktok long haus lain long kamapim ples hait taim guria i kamap. Na tu, luksave long hap we olgeta haus lain i ken kam bung sapos ol i stap long wan wan hap. Taim guria i kamap, painim seif rum long haus o stap ausait long ples i klia. Sapos yu stap insait long haus, painim tebol na stap tamblo. Stap klostu long dua na wol we no gat samting bai pundaun antap long yu. Pundaun, pasim na holim gut. No ken laitim paia. Yu mas i gat tos na stap redi. Yusim long tudak. Sapos yu stap insait long kar, sloim spid na draiv i go long ples klia, na stap insait long kar i go inap guria i pinis. Kisim was long ol pawa lain i pundaun, rot i bagarap, bris na graun bruk. Taim guria i pinis, kisim was long ol liklik guria na lukautim yu yet. Sekim yu yet na ol narapela manmeri. Sapos ol i kisim bagarap, givim marasin long ol. Painim bagarap insait long haus bilong yu na rausim ol haus lain sapos haus i bagarap. Sapos yu stap long nambis, kisim was long sunami. Nau long pinisim dispela piksa, bai yumi lukim bilong wanem em i namba wan long mekim ol gutpela haus. Wokim seif haus. Bipo yu laik wokim haus, yu mas luksave long graun we haus i bai kamap long en na wokim antap long strongpela pos. Yu mas luksave olsem antap long graun em i mas 60 sentimita go daunbilo. Graun stap tamblo na sais bai i senis sapos haus em i bikpela o liklik na wanem kain graun i stap antap long wokim haus. Wesan na kle ol malomalo tumas na i no strongpela graun. Sapos graun bilong yu em i wesan o kle, digim graun tamblo moa moa yet na bikpela liklik. Ol graun i stap klostu long ston i gutpela hap long sanapim pos na wokim haus. Em bai hatwok liklik long digim graun, tasol em i gutpela hap long sanapim pos. Mipela i toktok pinis long surukim haus i go longwe long wara i save tait na long nambis. Na tu, mipela i toktok long strongim haus wantaim sapot i go i kam insait long wol na yusim strongpela rop long taitim palang. Sapos yu muv i go long ples hait, sanapim pos gut, putim strongpela banis na taitim rop, haus bilong yu bai i stap seif. Mipela laikim yu long lainim na luksave long stap gut wantaim haus lain taim bagarap o taim nogut i kam. Dispela piksa i no gat planti toktok moa, tasol sapos yu luksave na lainim gut, yu ken wokim olsem na kamapim strongpela haus, na haus lain bilong yu bai i stap seif. Plis, tingim dispela toktok. Luksave long wanem kain graun yu laik planim pos bilong haus. Yu mas rausim 150 milimita graun bipo yu laik sanapim pos. Digim 60 sentimita i go tamblo long sanapim pos. Sapos yu wokim haus long wesan o kle na graun i malomalo, digim graun tamblo moa moa yet na bikpela liklik. Taim yu yusim sapot, em bai i strongim haus bilong yu long taim bilong strongpela win. Sapos yu bildim ruf gut na em i pas wantaim ol wol na palang, em bai i stap yet taim strongpela win i kam. Sapos ruf i hangamap na abrusim wol, em bai isi long raus i go. Sapos ruf em i antap tumas, win bai kisim na rausim i go. Pasim gut ol kunai wantaim ol sapot. Pasim ol kona pos i go long ruf, em bai mekim kamap strongpela. Na program bilong yumi i kam pinis olsem. Bikpela tok tenkyu i go long ofis bilong International Migration Development Fund, o IOM Development Fund, na tu long olgeta manmeri husat i bin givim han long kamapim dispela piksa. Sapos yu gat sampela stori yu gat laik long tokim mipela, yu ken salim i kam long adres i kamap nau, o yu ken lusim toksave bilong yu long Facebook page bilong mipela. Em tasol na gutpela nait long yupela olgeta, bungim yupela gen long wankain taim hia tasol long EMTV, stesen i go pas long 2015 Pacific Games.